Mulan te an mei, wangpeng 2026 July talik 10 tia bu ngaolan awang pa ma. Teman Naga ka dong ma January February wang bu a. Atu lek yang nga wok mong ma. Kari iyong registered na meng pung. 5988 kari teman Naga Sokali office ma registered na meng yang ke siang ke. Siang a jam no kari chui halana. 4830 hiki meng yang ke siang ke lek yang wok mong ma. Tau ching na sa ha tau sing na tam nang. Anio, lin yang phai wangpeng lan phai teneng bu wangpeng lek yang wok ma etai bu isak ma. Lin yang phai wangpeng lan phai yong nye kari teman Naga office ma hiki registered na meng bu. Hiki nga yong increase na meng ngai weng sa. At the same bala ni bu tau sing na tam nang. Ni si bu pa ma health officers lan a tau teman hiki medical staff lan si lak tau lan a Chumoukedima, Newland yang Dimapur lan da hangki ya chau se ching yang nok seu chau se yang lak siang a jam no mon chung ma bu hangki yan na ngolak tau cheng yong mai nyo yang ki siang ke. Hang ne mon chung nga che ke ma tau ma dengue si bu tak, malaria si bu tak ngai rang ngonang tau ching na sa. Ane ba jam. Tau wana weng siang teman ne use ne meng bu meng tau ma yang mang tung bu tau mu mon chung kek nang hinang. Tau kai teman da che nang hinang mon chung pum cha a kek kho ni te ngoi sa kek nang si nang tau kai a ma bu tak ko ki a bang ngai klang mo nang siang a jam no yang mang tung bu nyoi da. Chula mobil si nang tau da leader cha da ngan ta pan ngan ta phai nga ha ki tau nang tau a ching ha ki ji ki ma. Tau yang mang tung ching lep pu cha ma teman i ba chi sok ching tau ma yang mang tung nang tau da le keng cha ma ni ma ba wan bak cha nan ching teman a club ying nang bu tau sek wan bak cha nan ching ye chi ma half cup noi han boi tau yang mang tung ching tau teman a i ba chi sok ching ka ko keng a si nang bu khai. Tau ma yang mang tung bu da tau chula mobil ching ha le keng cha ma ni ma han ka ma tau ma mon chung kek ka tu lak chan si nang kek ka tu yang we a boi lan sa pang a meng nang si nang tau chula mobil hai chula mobil i chi ma diesel sok ka ma diesel ba phai yong a wan bu 80, 90 si nang. Tau ching na teman a ok lak pa tau chula mobil chun bu ba sa mai lak numan a tau da ateng i lak bu na meng ka ma ni ok nok sau ma ngo bu tau yang mang tung bu hang e pal din a meng nang ya ane ba jam no tire nang ya tau ma au ye lep lep yung ok lak tau da tau chula mobil a ching ha han ya hu ya ngai tia an ma han tau yang a ngai nap le hu ya ama tau ma. Mon chung khak ma li deng ok lak tau ching na sa nang u mai a teng lak lak ching na ha ki a ha ka se ma nyau bu lan da ha ka se nyau hu sa tau u sing na tam nang. Common Service Center tau Aadhaar card thai anu semlam pe PAN card teman a correction na anu leng bu nyoi tau nyoi lan a. Sokali officer tau pa CSC si nang Common Service Center se tau ma hai leng tau se ma bu office lan a ki e bu ngai yang ke si yang ke yoi yoi a yoi bai sin bu ka dai sam ba ha ka leng lak ching na se ning yang ke si yang ke si yang a jam no CSC lan no a ma leng ka ma hai. Cha cha to ya along lai nok si u ching na se DEO Department of Education Officer i bu a ha ka tau pa office tau pa CSC ma leng ka ma hai cha cha along lai lak se ye nang cha ane ba jam kang bu hang we nang cha yoi hang ka mong am pa hai CSC da tai leng u nang ke ha ka leng dau se. officer pa ipu hüke shingne tamnang. Peli shepupa me Naga Student Federation lan ipu-a Manipur me ngohpu Naga kahta Manipur Naga tüo wok tengwei she toipu tüo te justice phalak jingne she, teman Nagaland Governor te ki-e request mengyangki, sheyange jam ünyu Kuki hüyange Manipur hüke conflict ne mengpu iman te toi te langpu hüki pu mamshe lak ka tamlak jingne she, hüki-e teman Nagaland Governor hüyange President Muini te tüo nga üpong jailangwan tamyangki shepu shingne tamnang. Nga shepupa me Nagas fed up she ipu khong te Naga Youth Movement she ki leinang shepu ngenang, iman ipu-a Framework Agreement 2015 me ngohpu ki-e, sheyange 2017 Agreed Position shinang, sha ji monglak yaphan tangwei ye tüopu. Tüome, tüo ki-e, mamshe FNDA phalak jingne she, solution mamshe phalak jingne she, iman-e ki-e, yoppe to ngaoyangki shepu shingne tamnang. Sheyange jam ünyu Naga Youth Movement shepu iman khongte, kahta ütam me, iman khong-a phaolan heiya, hangkipu khong-a she hüke-e, yonge langmanpu ngaipu jingne she, iman-e phaolan yeje, sai sheppu hango yenang shinang, hüyangpoi, iman-e tüo funding, iman shemlam pe meeting jimlak jingne, ünepa jam hangai writing base kipu office maintenance ne menglak jingne she, imante yonge shaoshinang she, Naga Youth Movement lan-e ipu, tao shingne tamnang. Wok shepupa me Assam Assembly me iman Minister MLA lan jemwante, Border Protection and Development Minister pa ipu, Minister pa Atul Bora iye ipu-a, teman Nagaland, Meghalaya, hüyange Mizoram, sheyange Arunachal state peli phei hüke-e, tüo kahtok jingne moppu hüke-e, yonge iman-e omyang she, tüo Border Minister pa, yekeng Minister pa, iman Assembly meeting jimwante hüke ipu hüke ngenang. Üme, Assam kahtok sheyong she ompu-a teman Nagaland yang she ipu ngenang, tüo state peli yomen hoi, Assam kahtok sheyong she lan ompu-a teman Naga yang she, iman Border Minister pa ipu hüke ngenang, hüme teman Nagaland-e Assam kahtok omyang she iye, hüke langpu-a, hüke ipu-a, 59,490.21 hectares hüke-e, teman Nagaland-e Assam kahtok omyang she iye hüke-e, ngaowe ngaipu hüke ngenang. Hüyangpoi, tüo state peli jam tüo te janne yepu sha mong te hango update jinang, ngai kema tao update ne meng phalak, tao hüke-e shingne tamnang. Nyit shepupa me Ukhrul district me NIA lan-e investigate ne mengnang shinang, NIA she ma tüo hüke-e, kuhshitpu, khongtap ja, battalion ja ngohnang, tüo NIA lan-e hüke-e, Manipur me Assam Rifle kahta nyi toipu te iman-e kuhshitnang shinang, sheyange jam ünyu, Naga kahta, Manipur Naga kahta wok tengwei she toipu, tüo kahtalan-o, kahta nga tengwei she shapa min shingyange, yak hei man, mantekpu japa, min-a shingteki she ipu hüke shingne tamnang. Tat shepupa me Kuki Committee of Tribal Unity, iman-e demand ne mengpu-a National Highway 02, tüo hüke-e, Kuki nyoi te Naga Manipur nyoi lin onglak ngohnang, mapu shemlam pe hahying kiyange, tüo lam Manipur Nagalan-e ponpu jingne she Kuki nyoi te hahying-o, tawai langshai-o hangke yepeipe, tüo lam ponpu jingne shaoshipu jingne she, iman-e tüo lam eplak jingne she, Manipur me ngohpu Governor te iman-e tüo memorandum nyanne phayangki shepu hüke shingne tamnang. Tu shepupa me, Assam mepu Sibsagar district me ngohpu MLA pa Akhil Gogoi ipu-a, aokek phei hei ünyu tüo hahlak yinglak, ükhui nyai, tüo yonge pheiwanpu-a, syndicate, gundalan-e, yonge ngin shaipu jingne she, sokali shayang phei ate jam, sokali shayang phei ate jam no syndicate te yo she, sai sheppu, pheileipalan te sai sheppu, mapu jingne she, pheileipalan jam ünyu, iman loss lei ma she iman-o yangne powante, teman public lan-e yonge pheiwan meng she aokek phei, hüyange jam no sasha teman-e hahyingpu, essential she inang English ngao me, tüo yonge pheiwanpu-a, tüo sai sheppu loipu, syndicate te she gundalan-e sai sheppu, tüo kaiye, Sibsagar district me hüke yonge pheiwan meng she, Sibsagar district mepu MLA pa ipu hüke shingne tamnang. Pen shepupa me Tripura she minpu nyoijing me, yeng yonge yengyongpu limpu jingne she kahta haja pen, kahta khotu hüke a shaoshi ngohnang shinang tüo Yangyong mulim pu jingne, sheyange jamno. Tüo iman-e ümi, üwin win yang ngohpu tüo peiye lenne yengma ongkema tüowa, yonge kahta jingne yemeilak yang shepu tüo üwin. Danger mark shinang tüo, danger line shinang tüo lenne yenge hüke tung ongpeng shepu hüke shingne tamnang. Pen me ja shepupa me, Arunachal me, waklem tapu a, sheyange jamno, Yangyong mulim pu kahta yonge shaoshi ngohwante, center yekhaopu Central India mepu officer lan kahta pen me ja tengoi she peiyangki sheyangki, shaoshi yatengpu, shemelam phe iman maya phao japu te leilak jingne she, sheyange iman peiyange, jampu phama she, hüke jan tüoyange, taipu hüke shingne tamnang. Pen me nyi shepupa me Manipur state me, Manipur police lan-e Churachandpur she minpu nyoijing me, tawai nye, yaopu nawai a phoyangki sheyangki, tüo tawai a 25 crore tam tawai hüke a, Manipur me phoyangki shepu hüke shingne tamnang. Myanmar woipa, taowe India te, India woipalan te janyangki sheyangki, India te disturb ne menglak, India te pok no ne yetamlak sheyangki, iman kahtok me shotyange, India te pok no ne iman-e yetamlak shepu ngenang, i hüke janyangki sheyangki, ünu hükepu assurance. Burma kahtok me ngohyange, hüke a, India te dictator ne, dictator phapu group, ampa i phao group ngohyapei tüolan-a, Burma me ngohyange, Burma kahtok me shotyange hüke a, pok ken India te pok ne, pok ken no ne tamlak she, Myanmar me ngohpu president pa hüke janpu shingne tamnang. Pen me peli shepupa me Bihar me, kahta haja lüm, telüm me nga, 3035 kahta, meto, laipa, teacher lan, hüke a, documents kha lai mei yinyepu te hüke a, fake documents inang, tüo sakpu documents, tüo yakeleng ngaipu documents, tüo wanglüm me jing yejepa, tüo hüke a, tüo documents use ne mengyange meto kam tüoyange hüke a, meto ne meng ngohpu, laipa ne meng ngohpu hüke a, tenyih Bihar sokali lan-e yam taipu a, tüoyangki sheyangki, sheyange jamno, iman-a teacher post apu katipu sha ne yejepa, iman-e tolop tüo ngohyang phei-o, interest te, interest phei sokali te yelak jingne, iman-e sokali hüke ngaokeng leyangki shepu hüke shingne tamnang. Sheyange üküm ne World Cup jeng me tia pen i atha me Belgium hüyange jamno Spain nyi wolak shepu hüke shingne tamnang. Ampa i te support ne menglangki, tao comments me nyalak jingne shenang, comments, like, subscribe ne yelakpe meng yo she, hüke yoppe tonang, tiapu ngao hülan.